'Mpistata t'ha 'mpistata, scunsulata t'ha scunsulata, porca di la miseria porca. Talia cu c'è! Lu bestia, Enzu. Lassatimi stari, lassatimi stari ca già sugnu cucchiatu. Chi è ca c'è, Enzu? Chi hai? Oh, chi è? I cazzi miei, i cazzi miei, i cazzi miei. Chi cazzu hai? Non moriri, non moriri. Ah, non vogghiu parrari, non vogghiu parrari cu nuddu, non vogghiu parrari. Parla. Chi belli amici siamu, oh, figghiu, chi dici? Ci haiu mannatu salatu. A cui? U furmaggiu picurinu friscu. A cui? Ci haiu mannatu a suppissata. A cui? Ma a cui? A ricotta. Non ci mannu chiù nenti. Ma cui? L'hannu autri. A cui? Avi 30 anni ca ci vaiu d'appressu. A cui? Ma chi era? Vecchiu, no? Cui? Pi suppurtari sti cosi ancora a st'età. Ma cui? Certu, chi è schetta? Tantu ca moru e restu schettu. Vergini. E mancu chiù l'assaggiu. No, ma assaggiu, u pilu l'haiu assaggiari, u pilu l'haiu assaggiari. Certu. Ma sutta mi dici cui, iu cu Cammelu, tu sai ca facemu sirinati, cosi. Andiamo. Sai ca chista putissi essiri na surprisa. Ci facemu na sirinata? Sì, t'aiutamu, t'aiutamu. Chi dici? Non m'aiutati pi sta cosa? Sì, t'aiutamu. Chi brugnu tuttu chi non cavolitu. Ah, vai, Enzu, ma chi dici? Procura un cavaddu. U procuru, u procuru. Enzu, non putemu sapiri cui è? Cui è, cui è, c'è na fotografia ca è 30 anni ca m'a portu d'appressu. Ma chi è? Chi era fora, eh? Talè, talè chi è bella. Ma... Chi bella chi mi dici. Certu, ora è chiù granni, ora fa 62 anni a maggiu. Ah, facci do cazzu. Pari me nannu. E chi, ma a mia mi piaci, sta lenti mannata. È cuntentu tu. Eh, lu sai. Pari ca pari na bella. Senti, ma a propositu, unni sta chista? Unni sta? Idda sta nta calata di Gnasciatu, u sapiti a calata di Gnasciatu, c'è a funtanella. E a via Piritu 44. Infatti, mori. C'è nu baccunettu, c'è baccunettu cu na finestra. Ci ha' mai statu ddocu? Avanti, allura stasira a menzanotti semu ddà chî strumenti e aggiustamu a cosa. Enzu, tranquillu. Tu veni magari vistutu bellu pulitu, cu bellu mazzu i ciuri, ca stasira tu, ca stasira u pilu u tasti. U tastu, u tastu. Allura, Cammelu, comu o solitu, mettiti ddocu sutta o baccuni, no? Iu non mi mettu. Iu ti suggerisciu i paroli e mi mettu a taliari a funtana. Iu non mi mettu. Minchia, chi ci purtasti na ghirlanda tu? Mettiti a taliari, ca idda ti viri magari, su sta facci non ti viri. E ci hai i ciuri, ca i ciuri ci hai. Chiù ddà, ancora chiù ddà, Cammelu. Chiù ddà. Chiù ddà. Iu, a vita senti a tiru. Minchia, no, comu ancagghiu. O prima. Ma non ancagghiu in testa, chi dici, semu lì. Ma picchì abbia cosa? Ma sugnu chiusu. A propositu, Enzu, ma comu si chiama di novu? Maria, Maria! Comu si chiama? Maria, va beni, tuttu a postu. Già, tutti Maria si chiamanu. Mi raccumannu, sugnu nne vostri manu. Allura, Cammelu, affacciati, Maria, da finestra. Affacciati, Maria, da finestra. Stasira, Maria, mangi la minestra. Chi cazzu ci dici tu? No, bonu stamu caminannu, bonu. Bonu semu. Quannu viru sta facci accussì bedda. Quantu m'allimu tutta la ciaramedda. Ma chi cazzu sta dicennu? Boh, Enzu, mutu, fanni arriri, quannu arriri e su spacchia. Carmelu, non dormu e sugnu pazzu do to cori. Non dormu e sugnu pazzu do to cori. Non dormu picchì un cazzu mi rondo cori. Ma chi cazzu dici? Ma chi cazzu dici? Tu statti mutu. Ma scusa, ascuta i paroli. Minchia, anza chi nn'arrivu. Carmelu, iu ti vulissi finora accarizzari. E ti vulissi finora accarizzari. Cu tu ieri. Cu tu ieri. E ti vulissi a peluria spinnari. Ma quali peluria spinnari, disgraziatu? Accarizzari, accarizzari. Carmelu, senti. Bedda ca di li beddi si' la bedda. Bella su chista. Già chista è difficili. Bedda ca cu sti baddi si li beddi. Quali baddi, baddi, disgraziatu. A lampatina già ddumau. Vidi ca già ddumau a lampatina. Ma picchì s'affaccia, ora s'affaccia. Ora a spisa si fici. Ma si fa a spisa. Capitu, chista è bella, chiù romantica. E l'occhi toi ca luciunu li stiddi. E l'occhi toi ca luciunu li stiddi. E l'occhi toi. Comu è? E l'occhi toi ca luciunu li stiddi, chi si' surdu? Chi cazzu dicisti, l'occhi toi? Minchia, iu entru ddà. Ma luciunu i capiddi. Ma capiri, ma l'ha' fattu sirinati o non l'ha' fattu? Vinni a cantari ccà. Minchia, pi fari. Di sta manera. Vinni a cantari ccà di sta manera. Eh, ho capito, ho capito, piaci. Magari iu, bianca, veru? Vinni a cantari ccà, sta manera. Vinni a cacari ccà, di sta manera. Iu mi staiu cacannu do scantu, ca a bastunati finisci. Tu, ma chi cantanti purtasti? Chistu non ci senti, non senti i paroli. E nella spiranza ca ti viru bedda. E chi nella so a vuci spiranza forti, nella spiranza ca ti viru bedda. Nella spiranza ca mi tocca a ce. Ai, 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 l'acqua n'arrivau. Chi è, pisciata sta cosa? Chi è stu fetu? Chi è stu fetu? Chi è, pisciata? Tuttu u vistitu. Stamu fitennu. Stamu fitennu pi daveru. Ai, scappa. Appena madruni, cosa? E iu te scemu. Minchia, mi finiu zitu senza nenti. Enzu, un cavaddu ca non futti. Ah, doppu ca mi fai straniari comu un porcu, mi fai strapizzari a furtuna. E hai u curaggiu di circari ancora u cavaddu. U cavaddu. Avanti, non ti preoccupari. Dumani ti prisentu na cammarera, invece la salire, chissa è chiù giovani, ci havi i sordi. E chistu poi ni pò dari cosi a nuatri. Va beni. Amuni', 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 ca stamu fitennu. Ma ci hai a testa spaccata. Ai, minchia, c'è un mugnarozzu. Bastardu, madonna, ma...